Video kelima, renungan ini berjudul Menahan Kejahatan. Yemeya nama hadangawu. Ole dibuha parak balek ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Pada pa batarang ya na puli ne Mauri, mede kata habayang. O Mauri mama engu ta aung majaga, mahaila pamanopa gia na ngaramu. Ta lak na yayi marijungu kamrang ya na pulumu ya ka na limu wimangu. Ami gu kanamu waingu ahomu, kamu woga ma padulangu. Tadalu ba marang ya na pulu ya ka na limu. Waingu na ngaramu Yehu Karitu, ba makaraiya. Amin. Ole dibuha, nama takatoma dale du ta lak na yayi walungu ta buku renungan Wasiat, nama kawodu na nama winangu. Yemeya nama hadangawu. Na papatakan na ta kitab Tesalonika nama kadua dana ta dalaru 7 bahagian A nama winang. Taka enya nama pahuninya. Na wengera paramana i kabaloku. Taka nutu duda aingu nama yemaha. Ole dibuha ta dal ngar na Yehu Karitu na Mauri da, ta lak na yayi da kemajuan zaman tipa da pakira meya napa pengaru na. Napa paya panguda. Lai Mauri e yalangka nama yoyang. Na pia ku jalaka ta lak na yayi mulaka na perkembangan zaman. Da pahabaya karaimanya ka lai Mauri. Ma na dutu daki da. Enya namu nama kalungu walung ta perkembangan lak na yayi. Taka abi lali kahuda di ta padaungu nau. Maga wikit. Tano yalna ka, ole dibuha, ta lak na nau ta jemaat Tesalonika ami jaka dama dangu dama winangu. Dama papekaja da wengera na ladu ami balnye Mauri Yehu Karitu. Dana eba maka widang. Dangu da tau dama kadidako. Dangu ta da tau dama madauta dama hangataro. Da da pemanyaka beya taka ya nama padenu. Ami jaka Pauluhu bana pekaja. Ami nyake Pauluhu bana pekaja lakna ami nye Mauri e takanya namu. Tipa ami takanya. Taka ami yala jaka duda da tau palapungu. Tau makapoluku ba da panewi ta tau harani nau ta Tesalonika. Keri malai ngia mawidang. Tanau naka da tau dangu taka nama keriha. Nama pakeri lei duda waigan i kapaloku. Taka dadi neka na haru i moruku. Marega pajaja wiki deka. Taka utuki e yala jaka da tau harani dama yemaha. Ba da hadangaha ba widangu ba jehaka da tau dama manuatu lei Mauri Allah. Widaha lei duda ya bagian dama kabaluku dama palapungu. Abi keriha duda widangu. Pauluhu bana panamuja. Abi madau tadi. Dagarki mana. Mauri Yehu duna. Mauri Yehu wiki ka duna napa nama pajapuja ta ladu lak nam amu. Oli da dibuha ta lak na yayi napa haga dala libuatia. Tak abi madau tadi. Abi keri ia napa wuku atida. Abi keri dia napa wuku na napinutana nama iru wu ta kalobaru. Abi keri dia napa wuku na napinutana nama iru wu omutamata. Padaungu nama marihaku. Mata jaka dama marihaku, leba haka dama jala. Kawuhuku haka dapa-dapa buha nai Mauri. Kawuhuku haka dapa daitumu dama doku, dama jala. Dangu kam wali ati wali koku. Kam keriya na pawuku nai Mauri Allah. Amin. Mede kata habayang. Na tubali gam ka Mauri bama pekagu, tarima kasi padangu wi maka mulan naka bomu woga ma patulungu lak na yayi bama rangiya na pulu yaka na limu. Patutuki gama na moruk manyia ma, o Mauri ma. Amin. Ole dibuha ta om na utudu na paraga da duta lak na yayi nam ki kam like, subscribe, dan kam ariyat oli ahti da oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu ja yaka be yaka duta bolu dabada.